Song competition, mahi ko lo zeni, ito judges mai to hino instruction to le kai so la. Yes, ta song competition, lo, by grace you are saved. Zhu ga ma yo ne so kai le, you know, to lo so la, lo number 93, le ka ngo. Upcoming benediction, le chi bo le ML Jesus, yes, so la. Lada be so kalo, ye shu siwa, asa shopo de, lau se ka. Mabo chipo ha chiche, ye puwa de ke ha luche no we. Pu de a chiche, ye kao sa da sa, zupa. Puwe, to bai sema, le shi ji na se le, le pa te te se, pu ta we. Rame ya shi ki pa, se je ku ki mai sha, ke sa rame pa sha ta, rame ni sa ka le chi pa. Ha le ha le ke te, ke le le, ma pa mo le sa le. A le me de pa ma, ko ko sa le pe ya ke rame, ke pu ke ma pa ja ma. Arübü de kalo lele shi ta sa pao sha hwe. Soya na mo pa ta wa arübü. Pao ma da ta. Mo phe mo ko hi ma kha de ba a za mo ki de pa ha sa sa. De ba da de. Jo ko de pa de ba mo ka sa pa ta ba de mo ko de ba de de kalo hwe. Ka ba de ku de Jisu Krista de ju pa de a ko sa hwe. Ne de sha sha ko Jisu Krista de. Amen. Chi to mi VIP area, ma tsu su mai, le lo wa de no, shi su mo ji, lo de ni no, so su la, ra ka su no, sa ku sa ro ki ji. Honours Reverend Arthur Simon, Pastor, MBC, Manipur Baptist Convention, Central Church, Pastor Arthur Simon na, sei, taba, ila, sa pa, ni Pastor, ila, sa pa, ila, local pastor, ni, Arthur, sa pa, ila. Sa ko ba de ka ko ta re. Chi se ne, sa ku sa bi je, ko sa architect ko, Ex-Minister, Government of Manipur. Ko sa architect ko na, ko sa ko sa ba. Asa chi se ne, sa ku sa ro bi je, sa SP Henry, ex-MLA, Government of Manipur. Sa SP Henry. BSN, BS, SBS, sorry, sorry. Next, eikhoigi ikai khumnaraba, matik charaba Asosiya Ukhrul and Angamjao, chabasu amuktang sum yengkhatlaga eikhoigi nungsiraba khudolpotse eikhoigi pastordagi loubinaba ei kousinjari. Next. Ozü Maksong, NPO President. NPO President, Ozü Maksong, Ozü Maksong da. Next, Ozü Rohor, NPO President, newly elected. Next, SIO, DSP. Deputy Inspector of Police. Next, Isang kini isuma pemina tuju Dr. Jempao, Medical Officer. Ana misi pa sa dau sa tau le. Toksing mi halai kousinjari. Next, Sir Sian, computer operator. Sir Sian, Sir Sian, yang kala ka. Ibu ibu kousinba, ei kousinjari. Hello, sir. Ju pui exam hai le, next session in the bell of the congregation and pay the non-socially. Chuo offering collection sou la. Dangkele sou la le offering for next PNBA Pentecost Fellowship. Ito kona ha to tu sou yu, wei sou yu, kona ha ko ang no mi na pa kha le, pa kha le ne. Teno, ta ko ko ang no mi. Ito kona ha na ne tu la, tena wa ne to tu offering collection sou la. Ushers mai teno offering mai collect sou pio. Offering collection sou pio ni. Ito, home mai sou ni, mamo sou ni, to sou ni sou pio ni, Heaven's Bell. Pito ni sou ni sou ni mai collect sou la. Pito ni sou pio ni, offering mai collect sou la. Pito ni sou da pio ni pa. Heaven's Bell ni to pio ni pio ni to la. Roll number C, and that's number, so, 30. Roll number 30, Pastor Pedro Kopile. Kote hite kusokwe. Zoro tete. Hajiro zabuju. Nahiro tao sokwe. Hajiro Krista wei. Bro wei ko kai ta wei dalo dalo. Krista haja ta ko tete. Krista na ta hai. Jisu bai wei. Amen. Yo, ito koi, ito namale success shoyu, lo sayu ko bang hong ja liye. So the Mr. John Shah, Mr. John Shah ne tagi bi bi la pa ta la ka la. Yen bi ne felicitation. Ayo sa na. Thank you. John Shah la thong ahin ve, ito Pastor David Shah, na mission worker ma na na ha de pa de, PNBA ne to sa shu de, PNBA Association hi ne, Manipur Forest Service ha de mo lo ju ha ni ra ka ni, ito lo sa ju PNBA ne. Abe ne ba ko isu lo ju ba ne shi ha ko ju, to sa isu ma ne ni na ko ti de ko ne be. Ade na ko na ko ba ne mo, ana ito shi ha lo. Ne ba ta le ba de su ma ra ma ma jo ko ne. Ju de ne ko ju de ne ju de ra ma shi ko ma so lo ito association ito de de shi ko ne ma de de su shi de ha de sa na ko de de. Sanje do picture mo je program hi do je. Kyu te kyu pa khan ka desa ja ne confuse ta la. So do ne kyu mai kyu mai so do ko local mane kyu mo, PNBA ne kyu mo, so da de bi mane. Ito ko ni moderators na ali. Do kyu pa la mare, Mrs. Grace, ja tin san na Grace. Yo, we special function moderator so ko de na all the way from Delhi. You have the Grace ni Reverend R.L. Tinisan na ana ito jalo shura shuma. Jalo shura na aram ki bien be, kipu ha hospital ministry ne tu shura ne ko insun be. Mo tu na ne tu tu, is the research ne be, all the way from the late of Komangu the board ne, the situation ko ne be. Sade. John Markson, NPO President, John Osher, designated NPO President, le pi bana PNBA memory khaibyo souvenir titsule, ne office ha ma memory khaibyo ne, ne personal use lo ne ra, na poti tsule, tu na ma ai la. Ito ko mana ha de ne sa de ko ye ko ma san de ko wa ka lo on de. Sade ko ma masune a ko ma Union President. Dama, veloulou mo hima, veloulou ne bangso be kete lou mo, kete lou mo. Sade, North Poumai, Poumai North Poumai me president. Veteran sa ta bita. Sade, itawe donors maitao ha, dosho shona special prayer liso ni poila. Ana mo shita yu, yo velo ne, khaita mo shita yu, yu ma ha si, yu re, si maitao ha, ju poi so la, ju hima lo la, dosho shona, bulu ko le hin, ti ja ni tao ha ke, maitao le, bulu shire, ti bulu pai ti, so ko, bulu ka lo la, ju ta ne so ju, R.K. Thekho, ito Pu Thekho, former minister, mo te tapa ko pula kalo la. Jover to Pentennial Fellowship ne sha ti ki le to se ka, pe ma sha ne le, ka le le to le so. Ti ka, le shi sho ja ne se mo ba ne, ne ki ho so, le ka le se mo ne na ko le ko le. Ito na ha le ke Pentennial Fellowship 2014, commendation. Poumai Naga Baptist Association is pleased to accord due appreciation to Sri R.K. Thekho, former Minister of Manipur, for his generous contribution of Rs 10,000 as a donor of PNBA Pentennial Fellowship at Shola Baptist Church. Sade ama jebine, sava, ito Shepoumaramth Region CEO, sava, velo lo ma velo, sava, velo lo ta lo ka lo la, velo la ne phone ne cha la ka ne velo mo ma. Ito donors se ko ni be, be lo mo na ko ne mo pe se la. Sir Dr. James Paul. Dr. James Paul ni yo medical hai so ni ma to ju ko to ni be. Ko ma tu pa ka ma se ko shi lo na ma ta le. Ko ni shi ju ko ma mo la na ho la ka lo la. Be lo ko ni ka lo sir. Just a souvenir. Sir R.L. Simon. Ito ne sa do so do shop, just Simon, former executive secretary, ju ABC pastor son de, all the way from Imphal, ju program lo kuma she ne program ke cancel sa ne lo ni be program she lo dai sho an ju ku khai ta le ito souvenir de mo na. Sir, Nimochan SDO Purul, amuka ama kauthok ninge. SDO Purul, PNBA gi souvenir, handak Pentennial gi souvenir memory tamo ama thambini. Na changa people gi ai ko ya tamo thambi chale. Sir, Sri Henry Paotei, ito former ex-MLA Henry Paotei, jover Fellowship hana kone donors ali so kone, so te mane pu ki kama te to save kone encourage so kone, le lo ni be ta Henry Paotei ne, ta lo ta lo le, na ko ti le. PNBA jane ngau na, ito we protocol ha, te si mo rai ma cho, rai si mo na ma cho na we. Alu la ka te commendation la. Poumai Naga Baptist Association is pleased to accord due appreciation to Sri P.S. Henry Paotei, the former MLA of Manipur, for his generous contribution of Rs 10,000 as a donor of PNBA Pentennial Fellowship at Shomai Baptist Church. Thank you so much. Kuni ha lo wei. Te ba mo shi ki sa na se ba in ko se ko me pa lo ko de. Seno Kape, may I call you once here? Ito ja Seno Kape ha, Pfutsero Baptist Theological College Vice Principal, pu Chakhesang ma, javier ahi song jaso, don ne, pu moshe, pu kuha, pu wa rosho, pu ma, pu ne, pu belo, pu ne. In spite of all your busy schedule, you have accepted our invitation. We really appreciate you. As a token of our love and appreciation, we'd like to give a small gift. Your presence make the difference. And by seeing you, we feel even closer with all the whole tradition and movement. Your presence has made a better relationship with these people. Chakhesang ma, ito tao da ku su su ku to ni na so ko yo ku ha, ito so to ko yo wa so de, ku ko le se ito ja pa so ko lecture so ni. Jada ho, SDPO, jada ho, bakal e souvenir ko mo na ya. Ye local mani kuira ne souvenir office ni khai ko ye, pini, paisa ko ta ko ye. Ada da, ya ko da, ko sa sa ko ba ko ma. Sade ku ke ma. Ku ke ma chu pa ke le, na ko ko ma ku ne so so na tele ko sa. Chui tong ne, ha na kha ma la na, bi la na, bi lo la na, de je ju ne, ko pe ku ke ma, bi ku la ni, ku to we a sha ju gra, ye lo ne, ku ko mo kin khai ta ka su bi so. Ma zü zü bere lo yo, ito ko ni de lo bi lo ja su ne ko ni yo, ma a le ta ba. Instruction ha bi le ta ba. Azrao tutu ki hana ngolo ki, bapu kalo shwe, bapu shwe. First of all, I bring greetings from Chakhesang Baptist Church Council, particularly from Baptist Theological College. Baptist Theological College. I'm very grateful to the program committee for giving me my name to be part of this program. Program committee me la in ka lo for the so the ye program ha in program ja mo jo ja ki to jo ne. Human being has limitation. De program ha je mo ju ka de ba. And I have my own limitation. But I hope and believe that God will help us. So that we will have a blessed time together, praising God. I'm also grateful to the Poumai people for praying for the college. Ito Poumai, Poumai ka lo mo be ito college ni ba chi po ha be ba ne. Sending good students to the college. College ni na ma be be se be be ba ne. I'm also grateful to the students who have graduated and still doing for their best effort to serve God. Sele college ni to jelo da rama ma wai so chu de ta ka rama ma so da ju na ma ko ne rama ka lo ne da ka lo ko be. I have so many good students from Poumai community. Poumai ni lai da ma na wai wai a hi de lai do. For example, like Adam was there, Parher is there, then Zusho is there, Sapuni is there, Produ is there, Jackson is there, Levi is there, and then James Lana also there, and now also there are five students. So the ji pao ko ni to, ji ko ma na ni la ma so pa so ni be ba ai ni be ko ra. Ji cha la ni ma na ko shi ni to ma no ni. I will this, from the girls' side, Irish was there, then Pone was there, now Bebuni is there. Daniel is there, Ratu is there, Raiko, all these things. I cannot mention all the time. We are grateful to all of them. I hope we work together for the glory of God. Okay, now I will share the criteria for the judgment. Tune, 30 marks. Tune, 30 marks. Timing, 30 marks. Harmony, 10 marks. Clarity and pronunciation, 15 marks. Presentation, 15 marks. In case if there is a tie, the one who got more marks in tune and timing will be given. So these are the few areas we will be judging. Some will be good in one, the other may be good in the other. We will try our best to see, but we will not do any partiality because I do not know anyone. And I hope my friends also will do the same. God bless you and have a nice time. Uniform ma tsü sü kamera back circulation ta phe ne. Lo sü ni party ipo mana ku sha tsü re re sü ya ra ku sha ko ko ta ra ta re ne ku ne sü ba ipo ma lo sa ko. So ni tu lo. Ni to ja na ni lo ni lo. Sa la bu du. Mai to ni za in instruction ne sa ne pa tu le. Ale ya pa bu la. Ni ne pa bu le ni chi a. Hali pa la de, mai sui pa la. Serial number 3. Serial number 5. Serial number 8. Serial number 8.